Tan hai tan tha khung kai tang na bam thai. Aniu chakhuang sumai, aniu president khatni secretary kaniu rina tangnuang maina information tilo na bam si thauna gai mai kakoi rina guang tang na. Talo ni ding e phumling khang talo ni ding the tuna. Rigun mele kazao na. Mai koi na tana bam mai tung the. Thauna gai mai pang the. BYF tan ko adao tan ni so tingga mai te khoi ngam na tingga mai khona khusu khulai samda na guang lo na bam mai pang the mai goi hai. Tao hai tan thao na bam the. Zai la bam mai president khatni building tung chairman kaniu tung bang khona tan chui na tan kai pani thet mai lum gai the. Kahao pani the. Asai date 26 April 2026 puinai hai aniu office, new office building fund khang rena. Sai hai aram Rangkhung Wantong Baptist Youth Fellowship khou kazan kazao mai kaguai hai, kailuang khou bam mai guai hai. Tat padi khou tuna, leaders guai re kao palou tuna, thauna gai mai chabon guai rena sai hai. Mibi tong youth guai tong farm khou haobi hai lan khang kai tang lo na bam the, mibi tong haobi hai. Lan palana phungak lana aniu new church building compound thang dai ngan na ling lo da pani e, mi hai. Aniu new church building tai kasiap luai na ku thao be kan khou aniu tong office building hai ni tan thao tanu khang fund katit na khang sini. Rang lo na bam mi tong e, mi khou hai hao tao lo bam mi nun, tat tang hao tao lo sini, tat tang ngam nga bam mi nun thiu guai na tai ni, zao lo lana. Thauna gai mi nun thiu guai hai tan da lo bam ning the, tumai tai zao lo lana, mai gai mi na tong ra soi hai. Kage nai na bam e, ling kai lo na bam mai tong phuling phulu khang, tan ta lo na bam mai tong nai su mai liang mai ding khou ren ra khang na ta bam gai mi members guai na khang, khani tha thai kai lo na bam mi tong phuling kaguai na khang, mai gai mi na tong ra soi hai, kage nai na bam e, tumai mai gai mi na khou, ti thai pa lo mi tong the, thuan ku the. Thuan ku the. Tan sui na, tan mung gai ding the, za dim thao rai. Hai ni thok na gai, BYF khang ni the, kamai ni thai lo ni the, bam mi kha the. BYF zan kru rigan, charuang rigan tapan ni bam mi the kamai kya. Tan sui, tan gai ding the, tuna gan guai. Tabui bui. Nai na bam mi kaguai, absent sulam bi tong mak na, tan sui na, tan lo na bam gai ding the. Thabuan he church compound gang tang na bam the, tao thu ling thao da pani the. Ling kai na bam mi na the. Pakai thu. Khao bon he ling khao bam neng thai. Loi zai kani the, ling thao rap loi rap pan the. Mansai gai tina ha. Si hai Mister William. Hai ni sosoi mi kha the tan tan kang tho. Nap tu ta jang na kamai thidu hang tang kapum guang nap tu ra mi thai ding ai ya. Ki tan tan sui tung the. Hai kato ne kakhon ru bu para te luai ni ding the tho. Loi zai ne the. Mansai guai na kumna kaduai kaduai guang te tan ko kum loi nuang ni di se. Sosoi na subam gai the mansai guai na changkom lo mi pan na hai tan pa bam mi tung the. Mai gai na tan the kum rak the luai nuang lo na tan tan ma kum lom kai guang bam de ra. Kong na the. Luai sak ni the. Asa ma kha luai pan the. Sosoi na subam gai ding the. Aram mai BYF guai. Tan tan he. Salou te thu leng sak ning e. Salou bammai leaders guai rina. Salou bammai guai te liam mak tong ni. Kum sang plang ning tong ai. Hey. Sabon guai rina habon leng mi tong duan te tao thu luai pri. Sek tu mai mak khe. Kage nai tun kanuk nung na si tiap sa rap rap ngam tong the. Thao sui na ni thao pong the. Antao thu tu si tu gai tham khe tu sam jang sam da mengan kai da han the. Hawai sam phot na si ngek tam na si tao hai tu da pani the. Talo na bam gai mai sabon gai thona gai mai da thun ku sak ning the. Pai na khang thona gai lo ting the kung dat mengan khuni. Hai khang song thona gai sui lo pung e tu mai lum gai the. Guang tu gai tho. Sai kan ta tung nap gan zau kho. Tu bai gan da pau di. Guak le guai. Guak le guai mix na ni. Sampa khun na samphun ni nai bam na. Khai ting the. Tung ma la ki. Tam. Tam tu bai tam dai. Ko lai le mimi mimi kazau thi ka. Hawai the. Tu wai pan the. Tong gai ra kho.